Paha be mam chishinkyu. Family uniform shike. Tighi kimpu pa. Ka momo ke choi, ninguno uniform shike la kempe mo ke. Oi, no no pe mom kum mo kem la. O choi tu ye ninguno ushi mo ka shna ngena. Ko to le tine shan shi. Tala, ushi ne mi mu ye shi mo kena. Ipe u ye shi mo kena pe shan shi. Uni. Ang kanap ko snap. I card, legal I card no momo. Ja photo kai kam, si tai, ta kai ti ma yag len ke khai ke la la. Uniform sha ma ye pa ye shi mo nyan ja pi. Upai kha ke kai ti pa wai kai tu mo ni pa wai kai tu na yu la kha ta ja ga. Lo sai sha. Upai kha la ku sa. I card ja la mo dai. Ati kis phalwa che. Kono sha nye ki pa. Nye ki mushi ba ki na ki mushi sha mo ki. Chok ta. Hola la la phaga. Ai ki ti ma ko bu ta ngi ta pi hum. Ye yo kim je na sto je ne to ye ki. Mo ye na. Ma ki Timqo nje, iki zongo kake yewe. Ilo momu, ilo momu. Ai, ntana wa kuma kena bene yewe. Ai, chika pu konu yela ka ngwe. Chika u shange yewe. Ana shilo shwa ke ona ne. Baba, mi dai chai. Ami dai chai ke ona. Acha. Mo je uswa ne. Khavelo. Kisat bo khavelo. Ithaghi kemna bilnani. Bikulum shikulum ije khani wai. Kuna kipcheka. Ah, yu ino kushi. Ya nom kumsi khani pi. Nya ku ke. Ma za pa na kumam kumsi mo la ne pa kin ba. Mo mo yo. Mo la ne pa kin ba. Shi tsu ngi pi za. Kan na ta jo shi ma sa ya. Ko ki wala la ni kana bin da ka shi kin ba. A ta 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 pusta ya. Amli jira ba ulo sis ne. Atsu po thaka ulo kuma. Apke je pe kuma vele mani. Patve nyo ale pesha na. Joto me na. Joto ipegana. Bala. Ala ship mbi. Mom, zla bida. Nalong bega tel ke jomo. Chila ori tichile chene bega tel jomo. Sir shibu ko tai himsa ke lam. Shingu himsa ke lam. Le ka ke ye la phepinem ka jiji za su za. Ina phepin jomo ke le. English le pekela ka phepin jene mtha. Sim ya ya ka kula le nyau na ki shi phepe nange. Phepin ke le ke o le. Ite ek dur jabo. Ite phepin khata gla. Inda ki dog za sa ni le ke. Milan de phepin mu dog za sa ni le. Ye di kha ri jan ni se. Ikala wa ya shi wa. Shulaki ghi kala chilna ngo nam tawo. Nya khone thang san shim. Ti ba bla tai pim la ba ka he ka zuk shim. Ya, e pa ka. Apna ka boto nyo. Ba chala ki ne na shim la ke pa da khang ngo be ba ka ki ne di ben. Ai, ai, na me we, ai, na ho chala ki shish ke kon shi. Ta pish na ngam ni khala kila ka. Ishke de ko shim lage. Pada na tum ngo mena nge. Papa wa kin de shi. Shi shi bia jang. Ke mo bia ben ju jang na nge na. Yo ni kin ja ji mo ba la. Ba la tak mo. Ba ni ti kuna ya. An bi kem na na ni tan. Am sa hol mishina. Jiji kza su so le. Ni ke mi le ga de ke iplo ko no ka tsu phepin nani mo. Sim le pe ba ba ka tsu phepin nani ke de ko ngu bu practice le mo ju. Phepin nani ja. Phepin ba ka sisi ju ju ke. Ino ko mo to ni tsu le ke le be ke be. Kuna phepin nani pa ju shi ne be ke la ka ju mo. Oksa o ba bla ni chi wa ni zo sha ya to pe le ben ma. Ati, no, no, kukushka mi ne, penshki pena ne, penshki. Na, na, ta. Ah, na i not lani punsa na mo. Kale ka kulani punsa ke tere ja. Ke no kushna no tu lo kan nam ta. Ni ne bol tun de phe ko yi. Ocho lo nam phe ta. Ele tu wa ya kumsa sile ke ta kushla mo. Ocho lo no la ke ta ja. Ale tia kan te pa ai. Kusha mo di drawing sha ke de ko. Eh, no ti tha ke ko di mo. Azumu olo ke me. Ai, ta ko na azumu olo mo ne na, ne ai shi shi ka ding. Na ku shi kam na shi ka. Na uno ta ke ona sira do no shi ka ding ne. Ai, na mo. Na. Ka shi kam ding shi la ke do mo kan bi. Ni ku di se la ala ka. Ai, to, yo, khush kal veke de. Khush kal veke de, dum ngo le bi. Ha, ko le veke de, na phi ki de, ki. Chaba dinye phela nge phela nge ba kal ma ge. Phemla ge dola, panish ka ge dola, phi ki. Ba dola ishi tla, wana ba dola tla, ipina ni tla, yakana ni shi ba dola tla, mole na. Ana, ba dola na ka de. Ana, na ka chish ma ta. Chish ka le shi ka ni na. Shi ka bu ku shi ka unya na. Ni wa ka shi ka bu sa mo ngle nya. Oh, my God, you can do the six familiar. Eza shama chupa. Apuna ekmenge beke, ya katla upu, uma apunga bats, katla upu, uma apunga bats anche. Alakla ki katla ki shi akula de. Upa ke, achi kholongone bik ma dilo ba kamera kono gar do la ki ya kacha ba. As bono man. Ai ai. Ya banye to wange ka tuma de bana. Ai ai kala de gar jaga. Ni shi kabla bano gar kala shi mai ka au. Iskala. Iskala ding tami tu ke. Ang kach kang le ke. Tiu jang na ko. Ko la le na ko khabu ke na. Ai ya. Expression na. Kola na ke tabana chi kana sha. Kana hey hey di ba kana tna. Kana ila la ko jus ba kana ak du ko ke tai sai na kan chi. Kana hey hey beni do kana lo pano gar kana sha. Kana ke ya au ish kana. Ish kana dim no kuma ba ke ne pai kana. Ai tu de shi da ga de. Ai kana ba no ko thor. Ai, pa na kena shuwa. Ni pe shan bo tha. Ai, so. Ai, tu che ke na. Me garna, me garna speed je chen shi. For like ke na ka speed la jeng ka. Ana kichi mama si ya. Ai, kuch kyo khule lo ka. Oshimja. Kekisha table lo shop khoi kala tla velo. Tukchok tono. Yo tukchok tono. Ki gani. Ai na pula ka ba. Iti la ke imu jo ina kaisa na sandal la. Pai sandal la kem zanye bi thene tu. Ijo bla mi shile pa tu na shapi. Ngala tme de kai ti la ke ke de pa isa na ham kim tai ti de ti ko la klen ti. Ngala tme de sa shi be shi tu ba. I kala yes me de. Kalakti kuchike tam cha ke na ke tum. Im le tham di suba ki tu ti la hu chu chap ne ye di kalakti kuchike sulam ki. Kala im no pam le de kala di am le shi le bi shi kala ti la me ka tau i re ku ta che nam tan pi. Ti kha pa ji ba. Ka mu khu se ke ke. Kala me te am na pa ji kala de ti chu khale pa ji pa ba ke ne. Ekela te ino chikha de. Aji pe ko bai mna tika mtai. Ina zaza shi gha kawa ke, za ipegha ke sa. Iza no ram no na ipegha. Ya shama, imu jo ki ke. Ha ki be ina khana shi, aji pipe ti mi ha ke ha ku kya. Acha. Ai kala ti imu na. Khale ha ki mi ki. Pana khale be bo. Khale be ina ba ne bi ba ke na ke le. Ishte ni thenge no no he be ba. Kila na ni kan kola na ta shi tok tok kan. Ni bi ni ke ke la te tipo ne che kan ke che. Kila ban o a kila we ne da na ni fla ku mo na sa be. Ni fla ku mo na me de de. Sasila ke tini nga ni baga je shangela di zane vla stola kids kula la. La ta wa kuna ba ke dia wa kuna la singi pe le ka picha ni mi thawa mo ke ku da ki picha na mi tani. I thawa mo na ngan kala zana me kala ti. At de ki le ko shko. So so se pa an na hi pa ran kulum la ka so so kala bu ba ke se. Cha chang chang ani ta ya. Iza na sto ka bet le le. Ai ta bun le. Iti la na. Dara. Ko. Iti la camping lo pe ra pe. Ake ni ko ke ani camping lo pe ra ke kala imna. Ibla. Kale le ta shi la shi ban gara. Ni oza shine camping lo ke shaka. Ai pa shwe ke thano bai tin ko ki. Masak mana ki pin kan thake. Ke to na nyak jish ke thake. Mana ma shi pin kan thake. Ai to shak chi ko la, ai to shak chi ko la. Kuma dong ka tama. Ishi mo, ke ta shi mo khare khula. Chone ye pam tha ke na. Ine wait la na ku dalo mo le shi. I ku chok.